To, aso idisi, dee ma looni dee duu dee kpalam lɛ. Nge toonu. Sinjina, danna ngini, na daba si na manzulu so, idee rahma ne, idee alafiya bitala, danga doroze. To, sinjina danna ngini, ban ma tombia te beni chikona. Na kana do gbona. Ngini bandu looni tro sandu dona. Dana si kana mle. Mo. To. Dana mla, comme la pâte. Donc, bon, waki. Mo. Mina kadanga ngba. Sine ngwendim. Mo. To. Chenjina anya ma do bese. Bila se. Mo. To. Yana, chi windin ku ka chinya ngba. Mo. To. Chenjina. Mo to. Telen tindim. Yana, anya zole sing ma mo to no dogo yeng ma ke. Mo. To. Chenje. Mo. To. Bese. Mo to. Bese. Yana, ama, na be, a bo dos bang ma ga ba dan du looni kala be veno no ya. Ya ma do bi dede mle. Ama ya ma do bese. Donc, bi de to mle. Nga dodo na ga si looni de dona, a se nyanke si na tata ma. Beleke, na dodo ngini nyanke nana. Dani mla. Donc, a dogo nchi. Do, ko. Anya du lo, kana cross, o, to. Munga lise, kana damla yawi. Do, ko. Bika de ke bilga ama, de ke bilga don ya. De ya se. Do. Ko. Do. Ko. Do. Ko. Dana mla chinyi bindim. Do. Ko. Chinyi ngba. Badon dos. Do. Ko. Ai. Do. Ko. Chenje nyo dos. Do ko. Do ko. Yana, weni dani kununa. Wan bezi ku toble, me bivei na wendi doko, doko. Ama, adi bo dos bang ma ba dan du looni, kanga nya ma do dani bda, sino doko bezi. Nya nya ma si do, ko, kena ke la no kozo. Kena, ma bisma ya tringa. Do, ko. Do, ko, panier. O, basket. Do, ko. Nyana, dani mla. Ada ko ci. Maare. Nyana, anyo do zole sing ma maare. Kanya ma do bisi. Bengalis maare. Maare. Ana ci nyɛŋ gba ko. Maare. Maare. Kɛ dɔndɔ kɛnɛ kiilana. Maare. Maare fɛnɛ low. Ba daŋ du low cross. Yana. Maare. Maare. Kɔm ba maare na boro. Bidɔ. Bɛnɔ. Maare. Maare. Ci nyina. Co'o di. Ana, co'o di na. Ta niŋa da nyin co'o di bal na dozi na. Co'o di. Nɔnɔ ka ba ŋma ke. Aya ŋma si. Co'o di. Ina. Alu wa gɔn mungba. Bide ka dezia. Bisi. Co'o di. Binjili na burga. Na ruwan jodi ro. Ruwan jodi ro na. Canje binjili. Co'o di. Yo nyɔŋ var order. Isi co'o di. Co'o di. Nyana. Canje na unki dal na dozi na mle. Co'o di. Co'o di. Co'o di. Co'o di. Tana, donc, bide tomle. Aboro nda wole ngini lele, ngini bitiro, canje bila, o, o ga bila, i ce. Nge canje bila, a, a ga bila, e. Deke, i, o, e na. Ya nge canje bila, o ga bila, o na. Canje, nge, ngini ga a bila, u, binjili, o na. Donc, a su di sita tringa bile. Donc, andina, tringa bisa ndawo. Ma ba mi sɛdi, Isɔ fuzi icilla. Bɛ ka kuba na ba mi na dɔndɔ na ba de takarda ga magal ga mo, ma he mo, wale windi kana dɔndɔ, wala kana dɔndɔ. Nga dɔdɔ, ka me gɛzi bala, me kuma ja professor Zakari Chagbale, wa ma daba ta buro zu dɔdɔ, da magal a de tuma dɔdɔ, nga tugunum bala, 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 zina. Sɔ fuzi cilla wo, ma ba mi sɛdi o, inshallah, jarmi de la abonné, ka de tar, de le, cire dɔdɔ na. Angu konsom woge, mbezi, ngma bita iboze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.